अरे, दन तो खराब ही साला अपना। हाँ। टेगड़ा ही। पाक करा यार। हाँ, दन तो सा साला। ठंडिया नी पड़ रही, कमी ठंडिया पड़ रही। पड़ रही, कड़ा अलग पड़ रया आदमी, ने बर्फ पड़ी अभी। नो का रे? भाई? अपने वो लीलू वेंडो, उनको मांडो, हाँ, अच्छा, नातो ले आयो। हाँ। नातो ले आयो। नातो ले आयो? हाँ। आनंद को छेड़ा दे गई ये। हाँ, तो नातो लावणो पड़ियो नी, बोले की तो रियो। हाँ, कई मतलब को नी है बहना। वेंडो भी तो जो तो मांडो को तो मांडो को तो भगवान के पप्पा जी अलग की रो, पप्पा मने जवान शरीर में छोरी लई दो मने। हाँ, तो की तो रियो, नातो लाया पसे हाँ। ले साब मने के घरे सा पी ने आवा। हाँ, तो बात सही तो बहना भी मजा चलो। आवा ना, भाभी जी से। वाह, लीलू भाई, लीलू भाई दादा। मन सुणो नातो ले आया था के? ले आया नहीं? अरे यार, था क्या ना पता चल? कटे पंजो। पत्रिका ही नहीं आई नी। पण पामणा थी केवो तो नहीं? कैसा पामणा? पत्रिका नी सपाई, नाता में पत्रिका सपावे? नाता में पत्रिका देनी। नहीं, छपाय कोनी? थोड़ी हाँ। कंकु पत्रिका देनी थी। अच्छा। हाँ, वो थोड़ो फोन, घणो फोन पे ही हमारा हाँ, व्यवहार वाळा हाँ, है ये तो। पीरा पीरा सामान ले, हमारे शब्द हाँ। बीच के। आपणे घर घर वाळा ने। तो हाँ। मुझे ही दे, मुझे ही दे। भाभी कौन, सा तो पावे, कसीक बणावे देखा भी, बोलो, खाटी, बोलो, मीठी। अरे, का। बार थोड़ी काम करनी बोलूं, मूं बोलूं। ए रामबुड़ी, चाय ला, मेहमान आया। अरे, अरे, माधोक मत दे। अरे, ए दे, यूं मूं तो अणके ना, या के माधोक दी रही है? काऊ काचा मूं थाको छेड़ो करे तो ती धक्का दी रे मने आशा। धक्का का दी रा? अरे, धक्को कौन दीदो यार? ए, नचेंगे ती मारे। पंगी लिया। हाँ, असी के भाई के लिए यार, तू नातो लायो मन लोग ये यार, है ना? तो नातो लायो, मी के नाम को है? मूं चाय असी के नहीं भाई के पीता। तू चाय ले। अरे, अरे, नहीं, सा तो अणके पीवा दे। अरे, मान तो जो कर ले जा। अरे, थारे पोकट्या ना सा पीवा दे। कई सा भी है। कोई पे तो भाग। गदला दूध की चाय बणाई। लखण कई कोनी ना, कण के नातो दीदो हाल तो, कोई दिया ना, सूर्या कौन दे? अरे, कोई आना के, कोई मली देगा ना? हाँ, चाल छोड़। नहीं, नहीं, नहीं। सा पी जाय, कई लखण कोनी आना। कई मतलब कोनी आपणे। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना एंड शेयर जरूर करना, और अगर वीडियो अच्छी लग रही हो तो यार गाइस, छोटा सा यार कमेंट जरूर कर देना। और यार, कमेंट से और हमारे चैनल पे नए हो तो यार सब्सक्राइब जरूर कर देना। और घंटा दबाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए राम राम।